Ai. De kera sama Sukidi. De loa de kera. Cincau tentara. Langsung kidi. Coba saka haju ede, Pamat. Bagus. Kali, kali. Hobi ne. Ras. Sibah. Mari sibah. Atulah. Ndeu, ndeu. Hei. Kono ni. Masih, Pak. Roman. Roman. Lumun. Lumo kan dia udah lo. Mariam. Paro o kai ra made. De ore. Congge ta ake. O ede congge ta ake. Video bebas, keras, keras. Ngeri jarum makan. Ini namanya, ya Allah. Idae, de gagal langsung kidi. Masih, Bang. Ai, di parai. Di mau parai, ui, ui. Pato ta ake. Aduh. Dia biasa sih, Pak. Tega. Sih, Pak. Ai, kor saru made roi.